Мана хальмг һазрас халун менд, хальмг туралан! Урай! Дурндан бәәдг өөрднр улс 13-гч зун җилин эклцәр ар үзгәс авн Енисей һолын эрг күртл бәәҗ. 14-гч зун җилин чилгчәр өөрднр цуг моңһлчудын хаана үлмәһәс салад, деед үзгүр һарч, хаалһднь харһсн моңһл келтә улсиг эврәннь үлмәд авад йова йовҗ. Тиигәд нег ик ниицә бүрдәҗ, Дөрвн Өөрд. Энд дунд цорс, хошуд, торһуд, дөрвүд тохмта улс негдҗ. 16-гч зун җилин чилгчәр, 17-гч зун җилин эклцәр цуг өөрднр салад йовҗ оч. Хошудыхн Туру Байхута Көк нуурин өөр бәәршлҗ, наадкснь Җуңһар хаана нутг гиһәд, Эрдни Батур Хунтайшита ормдан үлдҗ. Дөрвүдә толһач Далай Баатр тайши болн торһуда нутга толһач Хо Өрлүгтә шин идгә һазр хәәһәд, Җуңһарин нутгас нүүһәд, Ирцс һол һатлад, Әрәсән һазрт ирҗ. Эн цагас авн хальмг улсин тууҗ эклҗәнә. Әрәсән Европин һазрт хальмгуд бәәрлсн болҗана. Ойраты! Свободолюбивый и вольный народ! В начале 13 века кочевья ойратов простирались от севера и северо-запада до енисейских берегов. В конце 14 века ойраты вышли из-под власти всемонгольского хана и двинулись на запад, присоединяя к себе различные монгольские племена. Ойраты создали мощный союз ойратских племён — Дербен-Ойрат, состоящий из четырёх племён: цоросы, хошеуты, торгуты, дербеты. В конце 16 — начале 17 веков проживавшие в Джунгарии и соседних регионах племена ойратов разъединились. Хошеуты во главе с Туру-Байху откочевали на юго-восток, в район озера Кукунор, образовав Хошеутовское ханство. Другая, оставшись на месте, составила основное население Джунгарского ханства под властью представителя цоросского дома Эрдени-Батур Хунтайджи. Дербетовский правитель Далай-Батыр тайша и торгутовский владелец Хо-Урлюк в поисках новых пастбищных территорий, на которых они могли бы обосноваться и продолжать своё кочевое скотоводческое хозяйство, покинули пределы Джунгарии. Они двинулись двумя потоками вдоль Иртыша на северо-запад, в пределы территорий Российского государства. С этого времени и началась новая летопись в истории калмыцкого народа, монголоязычной народности в европейской части России. Калмыки, перекочевав на новые земли, проводили обряд освящения места. Буухд утан бүргҗ, нүүхд тоосн бүргҗ, бүүрин кишг буйн буусн эзнднь хальдҗ, хулха худл уга, хов шив уга, чон нохан аюл уга, хур борань туслҗ, урцд нарнь мандлҗ, зурмна толһад хадлһта, зуухин амн тооста, үкр гүүһинь сааҗ, үсн тосн элвг, хаалһар йовсн улсиг хаҗуһарнь бичә һартха, хәр холас ирснднь хаалһин ундынь белдҗ, хәәстә хотан кеҗ, бүүрин өлзә хальдҗ, бусдын аюлас зәәлңгү, бүрн төгс менд, бүгдәр амулң бәәцхәтн. Җиләс җилд мана аһу ик тег аврлт уга дәәнәс көлтә зовад бәәв. Эн ик дәәлдәнд төрл-садн, нег отг-нутга ах-дү улс орлцад, нег-негән хораһад йовла. Өөрднр минь, мадн цуһар нег цуста, нег уңгта улсвидн, яһҗахмт, зогсцхатн! Энүнәс көлтә мана тег зовҗана, түңгшәд ууляд бәәнә. Урай! Который год терзали великую степь войны. И в этой бессмысленной борьбе сошлись кочевники родственных племён. И не жалели они друг друга. Брат пошёл на брата, стонала от этого горя великая степь. Цаһан Аав, покровитель великой вселенной и космоса, ведающий вечно синим небом, благоухающей землёй, животворящим огнём. Он помогал ойратам побеждать врагов, преодолевать голод и болезни. Цаһан Аав — символ чистоты и вечности, веры, единства и согласия. Цаһан Аав оньдин дөрвн цагт Окн теңгрин болн сансрин эвәгч болсн деерән, Көк теңгрин, көрстә һазрин болн һулмтын эзн болҗ бәәсмн. Буйнч Цаһан Аав олн хортнран диилҗ, амулң менд йовхдн, гем-шалтгас болн өлнәс гетлхдн өөрднрт нөкд болҗ бәәснь лавта. Түрүн болҗ 13-гч зун җилин цагт өөрд улс шар шаҗнд сүзгән тусхаҗ, Будда бурхнд мөргҗ сөгдгнь болсн тууҗчнр темдглнә. Зая Пандитин цагла өөрд улс шар шаҗнд икәр сөгдҗ, мөргҗ, алмацл уга сүзгән тусхаҗ, Бурхн Багшин гегәнд ухан-седклән өгч шүтҗ бәәсмн. Тер цагас нааран мана өвкнр Бурхн Багшин гегәндән сөгдҗ, тер авц-бәрцән эврә ачнр-җичнртән авхулҗ, шар шаҗна номан моңһл келн улс дунд өргәр тархаҗ йовсмн. Кесг-кесг зун җилин туршар өөрд келн улс өдгә цаг күртл Бурхн Багшин гегәндән сөгдәд, зальврад, эврә байн авц-бәрцән делгрүләд йовва юмн. 20-гч зун җилин чилгчәр болн 21-гч зун җил күртл Хальмг Таңһч шар шаҗнд седклән тусхалһн күч авч бәәнә. Наши предки ойраты впервые познакомились с древней религией буддизмом в 13 веке, будучи в составе Монгольской империи. В конце 16 века эта религия получила широкое распространение среди ойратов. В этот же период часть ойратов откочевала в пределы России и стала называться калмыками. В Поволжье образовалось Калмыцкое ханство. В 1640 году буддизм был объявлен государственной религией ойратов и калмыков. Большую роль в развитии буддизма сыграл ойратский монах, великий учёный Зая Пандит, ставший приближённым Далай-ламы Пятого и создавший ойратско-калмыцкую письменность Тодо бичг. Цам гидг нәр-наадн шар шаҗна авъясла холвата, зурһан зүүлин әмтә тоотын хөв-кишгин төлә үүлдвр келһн мөн. Эн үүлдвр мадниг зовлң-түрүһәс гетлүлҗ, мана ухан-седклд хөв болн төвкнүн үүдәнә. Цам хәләхлә, мана ухан-седкл цеврлгдсн деерән мана өдр бүрин бәәдл-җирһл ясрна. Күмн әмтнә шир гем, дән-даҗг болн өлн уга болҗ, орчлң деер дурн болн буйнч седкл делгртхә. Мистерия Цам — буддийский ритуал за мир и счастье всех живых существ. Он устраняет страдания, которых никто из нас не желает, и дарит нашим сердцам счастье и умиротворение. Созерцание Цама очищает наш ум и меняет повседневную жизнь к лучшему. Пусть уйдут болезни, войны и голод, и в мире воцарятся любовь и сострадание. Мана теегин күндтә баатрмуд, таднд халун менд! Дөрвн Өөрдин нутгт тадн ик түшг болҗанат. Базадн дотр-дундын хортудла ноолда йовҗ, бидн дала әмтн чигн, төрскн нутгин чидлинь чиләҗ йовнавидн. Эврәннь ни-негтә бәәдлән гееҗ йовнавидн. Тиигәд эндрк Дөрвн Өөрдин селвлцәнд нег шиидвр авх зөвтәвидн. Мана негдлт — мана күчн. Урой! Нег цуста, нег махта улс хоорндан ноолда йовҗ, бийиннь тускар му зәңг һарһҗ йовнавидн. Иигәд йовхла, бидн бийсән алн гиҗәнәвидн. Бидн өөрд улсвидн. Мана өвкнр һазрин меҗәг күчтә кевәр бәрдг билә. Бидн сул бәәхдән дурта улсвидн. Тер кевәр бәәхәр седҗәхлә, бидн йоста нег шиидвр авх зөвтәвидн. Нег һардврар бәәх, Бурхн шаҗан өргх, эврәннь әмтндән төвкнүн ни бәәлһнә тал үүдәх кергтә. Урой! Үүрмүд мини, һанцхн бидн өөрдин нерән, делкәд туурч йовсн нерән, делкән дөрвн үзгт соңстха гиһәд хәрү авх зөвтәвидн. Кезән-кезәнәс нааран мана әмтн Бумбин орна тускар күсл кеҗ йовла. Тенд мана малмуд дурндан идшлҗ йовх билә. Тенд мана әмтн чигн сән-сәәхн бәәх билә. Урой! Баатрмуд! Күнд цаг болҗана. Болв кезәңк күндткл авъясан эвдхм биш. Өөрднр мини, цуһарн үгдән багтад, ни-негн бәәх зөвтәвидн. Ашдын мана өөрднр төвкнүн, төвшүн бәәх болтха. Урой! Өөрднр мини, мана харһлт цаглань болв. Ода бидн насни туршарт ахнр-дүүнр болвидн. Манахс дуулҗ, биилҗ, нәәрлҗ авхмн. Залус чидлән, шулун-шудрмһан үзүлтн. Тиигтхә! Өөрднр мини, деедс мадниг хәәрлтхә!